Ahí para Raúl Ramírez. Iyo, ye kuna kayu, iku ya toayu. Iyo. Ya minia ka tela mi ya kua subu ta tela mi. Inko iñu ra na kuatuntu. Kono. Ada. Koro dera. Koro. No, turo va. Koi ardos nam. Na kua yoo. Ya ino hondo ta. No. Tukui kakana chaa yo'o. Isa va. O isa. Ani chi isa víspera. O isa víspera. Aha. O. Nachi. Ni de sa na gari ni. 16 ni. 17, 18, 19 misa. O, 19 misa. 19 misa. O. Domingo. Iyo. Aha, za. Ko na. Nu da carro yo ni. Ko chinu ga. No, da. Chikada cheche yo. Ya. Li yo na cheche yo. Za nere. Ya, ya, ya. Ori a vari. Mi sa shi no ta ni wo chin sa yo wa. Kama sin rini. Nda chan chin na chan kin na chun. Nda chi. Shumata. Oo, koko, oo, ta koko ngi. Oo, piko ni xa'antu xixintu. Oo, piko ni. Ta kua kua no e kuntu eve sa chonta ka tu nguni yango. Evo ni. Ami ata munde va ga mi ha. Kuni un me loo inu staka. No. Xintakuu va torta ni. Nde no. Ni a. Ngoni. Ena da chi xi yoo ni. Tika na kinza ri ñara na kaa va mia yo. Na ka pa u wa. Kun di chi u va. Na tini ni, na tini ga di folin du yol di ani. Na nzi so ya. He de or so no san da. Loo e ntaa yuju yoo a ni. Najani so'o ya, ta mi yuju xi yoo a mia yoo a. Xikun ntivi nuu sani banda kuni a. Ve'e chun de sto enda de. Xa na'a nticha. Tana ka'i xi Ernesto kai xinu ntaka nu cemento ta sa xinu. Mi ve'e ka. Aha. Ani. Loko na ñuu loo yoo ra. Kuai kuai tuchia, kuai tuchia yoo. Ala nchichi ve'e yoo la. Nta ga ya. Tata va kuku va di di ka. Nani lo. Sata vi ka kuu tami yo'o. Tari sata, sata yuku tari ani. Ni xidari. Ala. Awagani. Ala. Sí, va. No va. No, mia sava. Tienda ñuu. Tienda ñuu. Kuma, ni kuva inda a verde. Ri kuva rute ya, no, no. Na xa'a ri un pastel kua'a vaa lobo ra, kuanta azul ri ya no antes veni. Un kuva. Yari kolo. La verga. Yo, alun le, la, la. No, no, ña koko sa na ka va me, yo ko no, no me kuu va sa. Ni chiko cha. Ni chiko no esta chi. Kuris, ne. Mano, nama, mano. Sana ri sa. Ko yo ka no ri sa sana ri. Uriko. Poto na ni ke cha na poto.